Iat. Iat kai bang kone? Kai boren santem gitar. Buni, dalan-dalan aku, mate kongan ni ade. Oto gelah nang ko. Tah kongan medem bana supir e, iat kai kongan ni. Kendang puap. Bege musti tanah. Gap na, buka na kalau. Buka kade na. Oh, buka, buka nimu. Buka mati ko mang. Bau. Kiten. Bue ko jelma kan. Tah bamu mesinna. Cembak ko keluar. Cembak ke. Cembak nimu. Buka. Ko mang. Tuh, kenapa ini? Tiga ya, Bang? Dia nggak ada. Orang mahal ni mo, wah. Wah, telu ni kepengmu kai. 35, 5000, Bang. 2000 catat. 2000 catat. Aja pas 5000. Kade mi 5000. Bang, kune aja lecet. Tegelem ke. Payah ya, aku kepeng. Pokokni mundai oli untuk KJN gi ele bamu. Si kusengkok dei lah ni. Enda kugelem le lah. Kade mi? Kugelem, ilo-ilo sakuku le enda. Oh, jadi. Satu orang tertipu. Ini masih kaya kita. Ya, aku lebih tahu dari bisa. Coba kan kita. Nah, aja bisa banget. Cuam kita. Balik kita, Bang. Aku karing ngau gitu. Lagu ate barat. Lagu barat mo, barat. I start, my nice to get you. I have a promise to you. Iya. Batang uga. Kita. Ada yang ngau kali. Karing pora, iya. Pora no kap ndino, mike nong iano. Mike HP dai.